Ki ba yong ki. Ya, ya. Oh, waroh ki em hini, waroh dep phi mo u bam ja. Ba chi bet ham bam bun ya sa ja. Mana sa ja phi ham ju khana changa. Hanga sa men tæ waroh ki ya phi ya hini waroh bam phi bang mo bang mo. Seng ba pro ham kno chaka ni bha hini waroh bam phi to ka chet. Ki dong chet chet hi sne ola bang bang le ta bang beka. Mesti magui ham kno. Du chaka ni wa itæ i daw khana i fikar em hini kani ka talent nga wa e u Blai em kwa aki u pen sep ai. Kam yu fikar ne. Ura ku em hini wa da sai fikar ka kombira katæ le ngam em u yari nam. Kam yu fikar ti. Da wan kini ki player nam special. Wa da wan ki hini, wa da rik ki ding yu ki hanga kami, hanga semen em sesuram em ka u penro hanga semen ini kwa penro chipi ura. Wah, kini ura em hini ko diu ki nga to ura ti ba ki ham bo chipi diu. Ya tep Pathan ni bha ini rwai ngam ti ba ki rwai katæ le kwa bai o u sikai. Sipai nga ham kno. Ipi uro ki em waroh. Sipai ya nga ham kno. Dapoki dapoki wa uban ni sngi wa iwan ki heni sine kama diu pi uro o tu em ki heni. Ni bha ni ka si to ka sngi be ki. Ile si pi chat ka tnim yu o chat pi yu o du ka jana ni chat. Ki hei ta, katæ le wara hini, kiwa em hini, moi sorom phi. Chasum tu dan hi, ya, chasum tu dan hi. Chasum tu dan hi. Oh, katæ le, ham pok bai, ham pok bai. Chwa che ni, ni sura ngau rwai, oh hini, kam ro freestyle, oh hini, kam ro yu phi katæ. Ma da de rwai hini, tæ chat da phi hei tai, ham sui, ham sorom, ham tu yu tu sorom. Nga sa men, da kot aki parom. Pon bru ong nga rwai mi kam parom. Nga semen toro o siang o ti ken bang katæ le ko em hini. Rwai o hini ti ti mom em kam tu ko pi o. O katæ le mo khublei sibon. Nei pha katæ da rau cho on hi di o rwai katæ le i che ma i ha ka Christmas Day mo khublei sibon. Thank you.